Ii, karugono niko tukwenderea nako narua. Nandi, karugono karia ka igoro, mwari akurikia akuina na areta muthaka uria kenda eta kuruma biria akurugiri. Na kurai nkunga nio iraburuka itite bwa njeo, ireta nja, irethira ni rugiri, o biria biarugi, narua nkone naria tita mazoezi kio ukona mbikirite kamasti. Yaria, yaria machuburia, yari jamwe na chuburia njene. Ikaria mucere, ikaria muree, ikaria ikwa, yaria nyama, yanyua chubu, yanyua machuru, yanyua marwa. Na bionthe biathira, na itanyira, ngwije mucoboche, muree. Tukethwa na class kingi kia irio bia Kimiru. Aya, yaria, yaria, yanyira, I mean, yarega kunyira. Irio yaina nkunga iria, ikaina ikauga, "Mantaru marimbarimba, nthaka cia barume irijaga ki?" Nio ngutu niuntu ni ari au, ikaina ikamwira, "Wenda nyungu urie, wenda ithiri urie, mwari uregere arume arenda mirugu mburuka neguru." Yaburuka, yaburuka, na biu bionthe biugirwa bikamerua. Aya, itanyira, yauga o kairi, "Mantaru marimbarimba, nthaka cia barume irijaga ki?" Mwari akamira, "Wenda ng'ombe urie, wenda na mburi urie, mwari uregere arume arenda mirugu mburuka neguru." Biu bikariwa. Ikaina o kairi, "Mantaru marimbarimba, nthaka cia barume irijaga ki? Wenda antu betu urie, wenda kinya ngambi urie, mwari uregere arume arenda mirugu mburuka neguru." Aningi bikariwa, biariwa na biariwa na bionthe birathira, na kinya antu bao bonthe barariwa barathira. Nandi, ikwari na kaiji kamwe gatekaire mantu jau jaikarika, biiji bi mantu mono ukoona. Areta arajukia ujuwe, na aramwitha. Kwio amwithite, atamenya we kwithukirwa i nkunga iria. Nandi nkunga yaburuka icoka muro. Tutiugamba kaura. Nandi mwiji uria bakwigua mpara ireta kuthoga kana kuugia. Ntiji na kwenu bugai kuthithia atia. Agwita, ntuku ya mbere arora akathia. Aya, aa nako. Akwa nako, arera ujuwe, "Juju, nkura nthurima, nkura nthurima, iri matu na metho i uchiu, kathaka kabaini onkanirie i uchiu." Uju akamwira, "Reta iji yongwa twirire mwana o mwana okwa, iji yongwa ri, niyo irire antu betu." Bara kau ntuku ing'ana ona, baigua mpara o kairi, kaiji kaeta mwitune, I mean, kaeta, ii, mwitune kuthoga o kairi kana kuugia. Keja na nkurungu. Aya, "Juju, nkura nthurima, nkura nthurima, iri matu na metho i uchiu, kathaka kabaini onkanirie i uchiu. Reta yo twirire mwana o mwana okwa, iji yongwa ri, niyo yarire antu betu." Aningi ntuku imwe kaiji kai nau, ndanoga njara, ngwete njara ukamaka. Karethira kinyomo kimami, na jontu kimami, kaiji karona, "Iji niyo yari nturene yetu, iji niyo yarire kila kitu." Kaiji karachoka nja, na karajukia mathaga jethe, na karachoka jo mwitune. Karaka kiringo kairi, na karambiria kuratha nyomo iria. Karagera migui, karagera migui, na muthiene gikendaa gukua, ii, imbiji uria ukauga iramwira, "Gita kara gaka, yes, gita kara gaka antu benu baria ndene, nara gita kara karia," na antu bao barauma, na rugono rwakwa rurathirira au. Ibwega umwende, na ukoorerua yugwe, ngutegemea mono gukuria Kimiru gietu. Iji ngono cia karaja iria cirakui kuura. Kwou, ingwitikia ugeeta na mbere kuisambaza na gusambaza kenda Amiru babaingi, kenda tugia na murumo, na kenda tumenya kwenda bietu, na tumba gukira ja mugongo. Urikana gukara safe, subscribe, ndingata kiri Facebook, Kamano Ntoito Mwari, Instagram, Kamano M, Twitter, Kamano Ntoito Mwari, na aja kiri Facebook, subscribe, like, share, Kimiru gikure. Ibwega, uratinkatinka.